Kiambote, kiambote kwa Ana Ne Kongo. E unu, ye mona vo, ilunatina e nzenza kalumona ko. Mu lomba nginanga kuna kanda diakulu dia Ne Kongo. E unu, yayi i rubrique eto, tuvovela muna ndinga vata. Ampangi zame, mu lomba nginanga, nakala musi mwana Ne Kongo, ukisonekesa. Kota muna YouTube. Maivovanga mpasi. Maivovanga mono, matwa kota muna mbundu zeno, matwa kuluvanga mpasi. Kansi e mona vo e unu, e mpangi ame kabaka ntangu ke, kansi unu ki unu bakidi ntangu. Wizi utomokena. Kanda dia ukulu, mwa ukulu luninanga. Lolanda. E matuvovele unu, mambu ma mfunu. Matadidi e kanda dieto. Ampangi zame, ika ilomba ko eno vo, nakota muna YouTube, lukisonekesa. Ana Ne Kongo, ANA, espaço, NE, espaço, Kongo com K, KONGO, KONGO, Kongo. Disongele vo nkosi ye ngo. Yeto. E unu, mpangi ame, tuninanga yandi. E yandi, modi e mono, visiki nima. E yandi, kena nzenza ko vo, ko nkaka nga katuka, wizi kota muna kanda dieto. E yandi, kuna nga kawutukila, kuna nga kasansukila. Ambuta vo, e nkosi. I nkosi. Mwana nkosi, i nkosi. E ntekelo nkosi, i nkosi. E tumvulu nkosi pe, i nkosi. E nkosi kalendi biluka boko bo, nakakala tumvulu, e nkosi vaikidi e mbwa, e dio dio ambu, diluvu. Diluvunu. Kadivangama ko. Mpangi ame, kiambote kiaku. Kiambote kiaku, mbuta muntu. Mbuta muntu, nzeye vo, e unu, kiantete. E nzeye vo, e sipata, siamona kiese. Namona mpolo aku, siabambuke mbundu. Mbuta muntu, ukisunzula, nge nani uninanga. Opanike ku, e zina diaku, ikwe utuke ngeye. Mpovo ko ngeye. Diantete mato. Di matondo, mbuta muntu, matondo. Yetu okolo Akongo, siama. Siswa tosi. Twasiswa. E nkumbu nanga kimbe. I kimbevo. E nkuwa, i nkuwa. E nkuwa na ize tadisi. Isidi vo. Ingeta. I una, mbuta muntu. I una, i uta siswa kwa kika. Kwa kikala zeto. Diantete matondo. Ingeta. Tumene tonda mu lumbu kia unu. I una. Mu kwiza kutambulula mu ntangu yayi. Visike nima, ve? Kadi visike nima. E menga ime. I menga. Bonso una vovele unge mosi ko vo, e muna mfinda kama kala nkosi zo. Zole ko. Nkosi, nkosi ka. I nkosi kaka. Kani we mwena zi nkosi nkama mafunda zitwa kwiza muna londe. Kansi nkosi mosi ka. Kaka keninange yani. E mwana nkosi ko. I nkosi. E ntekelo nkosi ko. I nkosi. E lumvulu lo nkosi ko. I nkosi. I yetu ayi ko. I nkosi tulinange yetu. Ingeta. Yetu Akimakenge. E kanda Kikenge. Nakengele dia Mungu, kadiendi ndo, kadiendi zantu defu. Defuta ko. Mbuta muntu. Na lwaka wa sausa. Sauka. Kadi sau mamengi dina. Dina tanga. I una. Una wasiza kikaka utukwe. Tukwendila. Tudiatila. Utudiatila. Muna mukwenda nsingi, muna mukwenda tumbu, imulandanga nsi. E nsinga. Vakati muntu soba. Mukatu. Vakati yetu wa. Umbokele si mu lumbu kia unu tuza monana ya nge ya mo. Ye mono, ukambe kanda. Wa kanda, wa unu pe kanda wi. Wizidi. Ntangu ifwene. Ntangu ifwene. Mu kambo ka mpangi zeto. Ena kazaya ko. Ena kazolele zaya kikulu kiau ko. Ye mbanda mbanda. Ye luvila. Ye kise. Ye kikai. E unu lumbu kifwe? Kifwene. Azaya mambu mau. Maukulu. E unu makiti kwa mambu maukulu, sanga ya kimindele. Lutuma landa. Ya kindombe. Lolanda. Ya ki India, kansi kinani, kinani, kinani. E yetu ndombe tuvi. Tuvilakene, mbuta muntu. Kinga kikulu kietu. Kikulu kietu kivilidi. Kinga yetu kikulu kia tiya. Iya, iya. Au kulu. Kikulu kietu. E yetu. I sina kia nza. Nza. E ya nza. Kadi nsi, vata, nza. Vata. Nsi, nza. Vata dina, nza ina, nsi pe ina. Ina. Nza, world. Muna Kiputu yo. Muna Kiputu. Kingelezo. Mundo, muna Kiportuguês. Nsi, muna Kiportuguês, continente. Continente. Muna Kingelezo, continente kape. E nza, no, e nza. E nza. I world. World, yeah. Mundo. Mundo, yeah. Muna Kiportuguês. Yeah. Muna Kingelezo, world. Yeah. Nsi, muna Kiportuguês, continente. Continente. Muna Kingelezo, continente. Mundo. Nza, nsi, vata. Nza, nsi, yeah, nza i continent, yeah. Nza continent. Continent, yeah. Nsi. Mundo. No, nza continent. Nti. Ah, nza mundo. Mundo. Nti continent. Continent. Vata. I kuna watuka. Twatuka mo, i vata dieto. Vata dieto. Village. Village. Bo, twizidi, country, yeah. Twizidi diaka, counties. County. Ngelezo county. County, yeah. Twizidi diaka muna Kikongo. Tuna ya kanda, luvila, kikulu. Tufwete zaya mambu mau ko. Na wa kanda diaku, kuna ndambu kingudi kiaku. Kuna ngeye wau. Wawutukila, watuka. Kuna watuka. Kadi yeto, e kanda ku kingudi dika. Dikalanga. Ye diaka kuna kise. Kuna diaka kise kia? Kiaku. Yetu kuna Akongo. Mwana ndambu ziya kakala zau. Kakala zau. Vena kikai kia kise. Vena kikai kia ka. Kikanda. Vena ya kanda, vena ya ki. Kingudi. Ya kingudi. E kio kingudi ka. I kanda. Ngeye za nzila zau ziya, na vilakana zo vi. Vididi nge mutu. I wotu woto gwa gatu, au kula to vova. Atu buli maladi ma lau. Atu kudifuna malau, maladi ma kilau. Na yuvula. E kanda diau ki. Ah. Moi, je suis de famille de Jean-Pierre. Lakidi ndiyo. Lakidi. Mono kanda diame Kizuau. Kizuau dia, kadizeye ko eno mu. Kudizeye ko. Mbwangwani. Kuna Akongo kakukala kanda dia Kizuau ko. Mukatu. Nge mpangi nkento ko nde kumbu kala ku France. Mulanda wina. E mpangi, nsasula kidi na. Lwazaya, na kaluzolele vila ku yeno Akongo. Lwazaya e sina. Kingutu, kilo. Kwa tuka nge. Kwa watuka. Sina diaku. Sina kiaku, dia kanda diaku. Dia kanda diaku. Kwetu. Dituka. Lwakeba pe muna makanda. Kadi akoti ako. Akotele. Akikaka za eto. E mfumu za makanda. O akele nguvu makanda ma masukidi. Amwene musuka semena. Akotisa diaka ya? Atu enkaka. Kasi vo kanda diau diavui, diavonga. Diavuidila. Ah, diavuidila, ye diavonga ko vo, diavonga. Ele baba ya atuke ko kaka. Ele baba kwa nkaka. Avuli kwa sumba. Avuli kwa ma, ale, izi kwa koti ku kanda. Amene kwa kotisa mu maka. Makanda. Abondangi kanda, abambulangi kanda. Kasi, avuli ndate kindoki makanda unu lwakeba kadi wau yetu Akongo. Kasi mama ukulu, tuvilakana mo kadi tuzolele vo e Kongo de lu. De lu, mbuta muntu, atuvilakana mo ko. Kansi, lufwete ugwanuka muna kanda dieno, luna vo ya mbuta, aze kikulu. Asonga kikulu kwa le, kwa leki. Aleki, aza kwatuka. Dio, dio diambu dia mfunu, mbuta muntu, mvubu ko nge, nda vubi kwa mbuta muntu lemvuka. Yani papa Nlamvu katukembe, kifofo, kipinga, kipi. Kipinga pinga. Naka muntekele ku mumwana, ku mumwana ka. Mukasi. Mano, e papa Nlamvu. Yani papa Nlamvu, Nkongo kuna Mbanza Kongo. Iwuna kibeni. Kasi kifumu kiani kuna Ketundedi kuna wi. Kuna Gwizi. I papa Nlamvu ndiona. Papa Nlamvu. Kangwa Ngola. Kangwa Ngola. I papa Nlamvu ndiona. Papa Nlamvu. Yeno Akongo, naka lulanda kukia kimbanda mbanda kia papa Nlamvu. Mupasi tu. Tuninanga. Kifofo kipinga kipinga, naka muntekele ku mumwa. Mumwana. Naka mumwana ku mumwana ka. Mwana kasi. Naka mumwana kasi ku munte. Muntekelo. Muna menga mako. Iwuna. Ndakoko di pangia. Lwakeba. Kadi, e papa, e Luambo Makiadi kayimbila nkunga mosi kayimbila, e zindoki zizangamene muna mazulu. Iwuna ku. E butu vovanga mau mame. E kipa kizangamene mame muna zulu. Iwuni kibeni wuna, Luambo Makiadi. Lwakeba. Ya pembele. Ya pembele kuna France, mukungo une. Iwuna. Ya pembele. Ah, mwaki. Freddy. Levuka. Kuna Allemagne, mugwa una me. Otoma sasula mpangi ama, watoma landa, ziula matu. Petit Simba, Mark Spencer. Bon. Kuna Leeds, mugwa una me. Mu landa wina. Luwa mama mawu kulu. Kadi unu mbuta muntu va? Vaikidi. Yambokele sika mbuta ama. Mpangi ama, mwisi Kinima. Mwisi Kinima. Mwisi Kinima. Lwakeba kadi e impumbulu ikote. Akotele muna kanda dietu mbuta muntu. Impumbulu ikotele muna makanda. Impumbulu ikotele muna makanda. I wuna. Twakeba, twaziula meso. Ya Pembosi. Twaziula meso. Ya Pembosi. Bokilo Jipe. Oui. Nalingaka yo mingi. Oui. Watoma mona vo mpangi unu vaiki, kakokola. Kakokola. Kakambe kanda. Haka na amo waito vona. I wuna. Ya Beti. Oui. Mvunzi. Na papa Pesho. Oui. Toke? Lwatoma landa, twakeba, lwatoma landa. Yandi mwisi Kinima. Kakena nzenza ko vo, e yani ku kanda diankaka. Katuka. Mwisi Kinima, mwisi vata. Yeno kulu aleke ama, kanzwa lutanga ko. Kadi lwayingi. Ndatangi, mbuta muntu, ndiona Bambu Kimbundu, ovanika kiambote okamba. Kiambote kaka kwa yenu kulu. Mbuta muntu unu lumwene. Le Bogar na bino. Ndio mbuta mpangi ama ndio tuzinga yani kwa Angleterre. Yani vwidi programa. Unu mbokele se kufunge mbuta muntu, mama mayingi kala mau. Kasi unu mbote wiza toma. Toma kena. Ati vamo. Amona. Mama mayingi tuna mau. E yetu Akongo na katudizitisi ko, va kati dia muntu. Kutuzitisa. Twazaya kwa vo yetu Akongo, yetu lufwilu lwa ngo. Twamoni ku mafwilu, kasi katumoni. Ku mawolelo ko. I wuna. Twadikeba. Twadikebisa. Yetu kulu Akongo muna tuna. Tuka kuna Angola. Ya kuna Kongo Kinshasa. Ya kuna Brazzaville. Kongo Brazzaville. Ya kuna Kongo Gabon. Gabon. Ya kuna Kongo Cameroun. Cameroun. Ya yo ndambu yetu ayiba kuna Nigeria, kuna Nkanu. Mwau kulu. Mwau kulu Akongo ena. Ya, akeba. Twadizitisa. Twazolaziana. Twakala vamo. Va kimosi. Twakala nsizi, twadila sinda dimosi, twasikamana sinda dimosi. Twakala mika mia mbwa, twalekela kumosi, twasikamana kumosi. Twadila longa dimosi, twanwina kopo dimosi. Twakeba. Ntangu ifwe. Ifwene, ndakoko di mpangi ama. E mindele. Kani didi yani, nwini yani, lele yani, wutidi yani, ka mpangi aku ko, mbeni, muntu mbi, nkanda kutu nkaka. Wazola. Nkanda nkaka. Wazola walembi zola. Kadi ya una wayiza muna Ngipitu, mfumu eto kakwa baka muna ntima waziuka. Ye luzolo lwau. Lwawonsono. Kasi kuna nsuka, awa benga. Mfumu eto kamvondele ko e? Amka kumvonda. Ava kituka. Yau kula kele yau. Kayenda yau ko. Ava zonata. Mbwa zambi. Ewa mbokele kambeni ko. Mbeni yo. Ka Satana ko. Ka Satana kambokela. Mbwa zambi, mbwa za ngwau. Twakeba. Akituki. E nsizi, nsizi. E mbwa, mbwa. Mbwa kwani. E nlumba, nlumba. I wuna. E mbulu mpe mbu. Mbulu kwani. E nyoka, nyoka. Nyoka. E kiula mpe. Kiula, nana yina nge bulu, yina nge nswaswa ne yau. Ena mu kungwa luna unu. Unu dia longi ngisi dia. I diau. Ti Tomás. Ti Tomás. Utoma landa. Nana kukungwa diaka ko, nana katumonana diaka ko. Kasi nkumbu aku nzeye nge Ti Tomás. Kana diako. Nzeye nge mpangi ama. Ti Tomás Diangwana. I wuna. Mpangi ama. Irmão Tomás, mugwa wina nge, e mpangi ama, mono diaka ivene kiambote. Kiambote kiaku. Yi nge, nkento, ye ana ukulu, kiambote kieno. Kiambote kieno tuluvene. Kivilakananga ko mpangi ama. Zola ikuzolanga, irmão Tomás. Mano Nzara. Em Luanda, Mano Nzara. Muito boa noite, Mano Nzara. Mpangi ama Ntemo. Kuna Kimbele, kiambote kieno. Kiambote kieno. Kuna Damba, kiambote kieno. E mwau kulu. Kuna Makela, kiambote kieno. Kuna Kibokolo, kuna Songo, kuna mwau kulu yenu Akongo, kiambote kieno. Domingos Vetokele. Ingeta. Mano Zakaria Mayala, Dioko Pilula, Mulanda wina. Ingeta. Maître Djibril. E kanda. E kanda diadi. Unu tumonene. Di matondo. Kiese tuna kiau muku. Kiayingi. Kuluvana diaka za nsangu zawonso tuna zau. Katuna ye mayingi ko, kasi mu ingana tutukwendela. E nyoka nyo. Nyoka kwani keni na. E kiula kiu. Kiula. E mpuku mpu. Mpuku kwani. E mpuku ni nge, mpuku ni nge. Mpuku. E mpuku ni ngembo, mpuku ni ngembo. Yenu kaluzaya mpuku ni ngembo kasi nani? Mpuku mununi, mbuta muntu. Mpuku mununi. E yani vo e ntu na ikala ntu nkaka. E nima pe ya nkaka. Ya nkaka. E mavevele pe manka. Mankaka. E moko pe manka. Mankaka. E nwani pe wanka. Wankaka. E meno mani pe manka. Mankaka. E matu mani pe manka. Mankaka. Lwazaya yau za nsa. Ya pembele na France. Viena ngai. Mbuta muntu, lemvuka, diambu ngina dia de kukiyuvula. Ingeta. Mbuta muntu, eto. Mwasi na nga pe? Lemvuka. Mère Christine. Mama na bana. Na manisa bosi ibanga mvutu amo. Lemvuka tete, you know, ngwa Nzumba keni na mbuta muntu, na bobi. Kiambote kieno. Matoto. Mama. Ma James. Kivilakene ko, nzeye vo, e ngwa Nzumba. Ya zola. Nge tala ngi kanda. Nteki lwote. Toko diaku, mu kumona winanga. Toko di nsweswe. Ya, toko di kuba. Di fwa ya lengo. Di mbote mbote. Di kubanikanga kiese. Ibanganga maukulu. E mama nge pe, zolo tukuzolanga. Wau kota muna kanda dieto. Vo ka nge ko, e yandi e unu kakala woto, woto mako. Nge nga untomesa. E nlembo miaku, e moko miaku, ntangu banga nge luku ifumbwa. Na sema sengi, na nate makasikila vo, ye mbwenge. E yani, ye nsoko di kondo. E mpangi katoma ko to, tomene. Tomene. E mama. E kima izola mono. Ze kasike. O papa mbuta muntu. Kingombo. Mama mgomi nani. Kingombo. Dongo dongo. Dongo dongo, mbuta muntu. Mama, nge nge untomesa. Nana tukokolanga kweto, mpangi amo utandanga kakala. Ntangu kalwaka muna moko maku, katoma ko to, tomene. Tomene. Mama. Mama, di matondo. Salu banganga, salu kiambote. Kiambote. Mama, okolo siama. Ya bitondo, ya bitondo. Mwasi ya pembele, ya bitondo. Ya bitondo, yo nde. Vraiment. Irmã na Holanda, Esther Rodrigues. O Mulanda uli nange? Ya Yolande. Kimbote kiaku. Ya Yolande. Leblanc. Ya Yolande yo. Na kati ya Allemagne. Ah, yo nde Manuel. Yo nde oyebaka papa Leki te. Vraiment. Na ya Tsimba George. Vraiment. Hein? Ya Eli. Na papa Vicente. Wau tu twa vovela e Alemanha, mpangi ame. Lovova. Dushai, Otto Mananga. Na mama Fifi. Kimbote kieno. Kimbote kieno. Mupolo tuli nange e Alemanha. Kiluvilakene ko. Mbuta muntu, mvovo aku. Inga. Ulemvuka. Ke diambu. Bon. E mambu tuna mau. Kamena kwa mayingi, kadi bi ntangu bifioti tuzimonana. Kadi kuma yetu kwaku ndase kuna. Kadi zeko yenu kuti ya ntangu tuna yetu kwaku. Yenu mu nsi za nkaka wau. Kizeye ko kasi ke ntangu ya nsi tuna yeka tutala. E kwaku mpimpa. Yetu kwaku tusidi wau. Meia-noite. Meia-noite. 10 minutos. Minuit 10. Yenu ko lusidi wau ntangu zankaka. 10 horas pe kadi kuna Afrika utusidi wau ntangu imosi tuninanga. Etu yau. Kasi kuna France utusidi wau, 1 hora e 10 minutos. Kuna Alemanha pe 1 hora e 10 minutos, Portugal, Bélgica e tudo. Mas yetu utusidi wau kwa Inglaterra, ya ntangu tuna yau, ya kuna Angola, ntangu imosi. Kasi kuna Portugal, ya kuna France, kuna Alemanha, ya kuna Bélgica, ya kuna kizeye ko mu nsi za nkaka, ntangu zankaka di, no, za swasana. Différence, swasu zi ntangu. Mwakiama Álvaro, kuna Estados Unidos. Ingeta. Nge u mwana moni papa. U mwana ngwa nkazi. Yetu kwaku, 0 hora e 10 minutos se tuna. Yenu kuna wau katuzeye kasi ki ntangu se luna. Álvaro. Kimbote kiani. Kimbote kiaku. Mondi ake bene kimbote, mpangi ame. E ndioyo, mpangi etu ndioyo nkumbu ani, papa André. Yani vova Kikongo, kwa Inglaterra. Iuna. Yetu wau isina kia Zombo. Andrade. Andrade. Álvaro, nazola kumvava muna WhatsApp, muna Facebook, muna Álvaro Kiamena. Kiamena. I mpangi ene. Mbuta muntu, lemvuka, diambu nzolele kukiyuvula ikuma, e kanda, Nzambi ma, se alanda. Ingeta. Mbuta muntu, e kwaku tuninanga ye association Ana a Ne Kongo. Nzeye vo, e nge visiki ndima uninanga, muntu uninanga ye mbakisilu, ye tona. Monanga, e diadi diambu, ntangu tuyantikidi diadi diambu, nge yo kale koko. Inga. Nana kakumona ko kasi diambu di ntangu kwandi kwaku Mputu, salu, e ngindu mu salu, luzingu lwetu. Nana katuka lako muna nsuni, kasi muna ngindu. Kala kalange kwako ikoko, mu tubangilange mambu. Mbuta muntu, nzolele vo, ovovele fioti diambu ditadidi Ana Ne Kongo. Muna ngiatikulu e ngeye zemo. E wau muna ndiatilu, kuna tulweke wau, nki diambu lenda vova e ngeye, muna mawokulu matwa vangama, muna luyantiku, e ngeye omona, okala ikoko, ozaya vo, e diadi diambu, vangama divangama vo ka ditoma ko. E wau, kutulweke yeto, e sangu, e salu kivangamene nge mwene dio. Nki diambu lenda kamba e atu, muna mawokulu tuvenge, ikuna tutwa kwenda, nki diambu lenda kamba kwa atu, asala diau, kuna mbundu zau, kuna ngindu zau? Ingeta, yetete de matondo. Mu kumbaka mu lumbu eki, va fulu kiaki. Iuna. Ye kupana lwa luve, muna nge kupana e fula zaku. Ingeta. Ye vutula e mvutu muna fula zaku. Iuna. Irmã Sofia, muito boa noite. Emmanuel Nzinga. Un petit rappel pour toi. Je me souviens, une fois, nous avons bavardé, tu parlais de Afonso Mbuta. Tu m'avais dit que non, mais mon grand, je me souviens, vous aviez une réunion quelque part, il y avait un monsieur qui était là, et ce monsieur-là était venu de Londres. Il vous a fait rire, il disait, chaque fois qu'il parlait, les gens se mettaient à rire, tout ça. Alors, Emmanuel Nzinga Kosi, regarde-moi le visage ici. Je t'avais dit que non, c'est un frère à nous. Son visage, c'est lui ou une autre personne ? Je te laisse la réponse. Je salue. Vova kwau. Je salue aussi même monsieur. Oui. Il me connaît aussi. Emmanuel Nzinga Kosi. Kosi. Yeah. Ah, il me connaît. Ah oui. Je suis comme son vieux. C'est ça. Je parle toutes les langues aussi, oui, un peu de français. Oui, oui. Je suis pas francophone. Lui, il est de la terre, quoi. Parce que, ouais, lui, il est lusophone, quoi. Lusophone, hein. Donc, la langue française, ce n'est pas important, ouais, qu'il s'exprime bien en langue française. C'est pas important. Je parle kikongo, oui, oui, je parle aussi lingala, portugais, après anglais. C'est ça. Afonso Mbuta. Afonso Mbuta. Nana osobe kwaku e nkanda, kiambote kiaku, mbuta muntu. Yo itoine Kongo. Oza petit na ngai. Yo moko oyebi. Oui. Makambo nyonso yo moko ozalaki na ngolo, olobi ke, ah, vieux na nga, faut aloba na makambo wana. Oui. Mbuta ama kafeti vova muna mena mambu. Kabake mbobo. Va katu ma mutu ankaka lende vova muna mena mambu, voka mbuta ama. Emmanuel Manzambi. Mu Luanda winange. Mbuta ama kafeti kwiza vova mena mambu kuna mambu ma mwa... Ma mwana. Kadi ndiona mwana, kamona vena kawutukile, vena kasa... Kasasukidi. Nge mosi kuna Luanda wakele vovele ko vo, ndiona mbuta ama, ifete vova mambu me... Meto. André Tokyo. Ah oui, Tokyo, Tokyo. Petit na nga tozalaki na kati. Oui, oui. Tokyo. Kiambote kiaku mpangi ama, kivilakene ko. Na ndeko na nga Ben, Ben. Oui, oui. Tokendaka na car. De Campo, de Campo. Kiambote kiaku, mpangi ama, kivilakene ko. Americano. Nene Kanka, champion. Americano. Mabanga, kiambote kiaku. Bon, bino nyonso kiambote. Ani Kule Mampasi, kivilakene ko. C'est bon. Oui. C'est bon. Il fallait tosala liste, topesa bino mbote. Beba Show. Na Saint-Étienne. Petit oyo ya ngai. Mambu mawokulu. Derrière moi. Luzemo. Ato ayengi anzeye. Oui. Kuna Allemagne, Hollande, Belgique, France, Kipovi. Oui. I mono ndio, i mono Kipovi. Oui. Kipovi. Oto mananga, mulanda unange, mpangena. Kwa Angleterre. Mama Fifi, ngena kulande? Mono Kipovi, povele muna makwela mawonsono, mayingi. Oui. Ana yingi avwende muna makwela mau, awutidi. Mono yakele vova Kipovi. Ye pene malongi, kwena widi, avwende muna longo lwau. Kasi na kawidi ko, ka faute ama ko mo. Ka faute ako nge mpangi ama. Sekele, kadi muna evana malongi ma. Ema ako nge. Kwa yenu kulwene lusele. Kwa yenu kulwene lusele. E mono yavana mama malongi. E ndiona kawidi malongi mama ko. Vondele longo lwani. Ka faute ama ko mo. Ko mono ko. Kadi mono yavanga e longo. Yavanika e longi. Yavanika pe e longi. E longi. Ovanga makulu mavanga kasika. Kasikana. Kasi e ndiona kawidi kwani, ka faute ama ko mo. Ko mono ko. Bosi da isasila muna Lingala. Ntangu zankaka mu ndambu français pe yo. Iuna, mbuta muntu, ndasasudi. Ntangu zankaka mu português pe yo ya malembe. Otete dioko, mbuta muntu, okatile mwanzi. Okatile nkanda, okatile mwanzi. À tout ce que j'ai fait. Mbuta muntu, comme vo muna ndinga yo nkaka, yaka ya ba français. Ok, kadi ambuko. À tout ce que j'ai fait comme les dots. Tout à fait. J'ai conseillé, oui, À celui qui a écouté, tout à fait, à ce que j'avais dit, oui, oui, ceux qui ont suivi les messages. Ceux qui ont suivi les messages, tout à fait, ils sont bien dans leur foyer, n'est-ce pas ? Oui, oui, c'est ça. À ceux qui n'ont pas suivi, aujourd'hui, ils sont quoi ? Séparés. Séparés. Donc, les messages, les conseils du chef de famille, à ceux qui ont suivi et à ceux qui n'ont pas suivi. Ceux qui n'ont pas suivi aujourd'hui sont séparés. Séparés. Ce n'est pas de ma faute. Non, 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 c'est pas de sa faute, tout à fait, tout à fait. C'est de leur faute. Tout à fait. Mais à ceux qui ont suivi, ils sont maintenant... Ils sont toujours ensemble. Ensemble. Tout à fait. Ça fait du bien. Tout à fait, c'est du bien, tout à fait. Dans les familles, oui, oui. Dans les, aussi, affecte, il y a les enfants. Ils ont bénéficié, oui, tout à fait. Et les futurs. Tout à fait. All I've done. How do they say that? Dot. In English, I don't know. Dowry, dowry. Dowries. All I've done in dowries. Tout à fait. Yeah, sorry. And I advised. Exactly. What he has done when it comes to the dowry, the advice, everything, everything, putting the family together. Together, that's basically all those. To those who did listen. Yeah, obeyed as well. And obeyed advice, what, yeah, I advised to them, they are all together. Together, up to now, they're always together. But to those who did not listen, listen, true, what did I say? Disobeyed to his advice, his everything. Today, they are separate. Everywhere, separated. It's not my fault. They're going to be judged today. Don't blame him. Don't blame me. They're going to be judged accordingly. Accordingly, yeah. About what they did. They are done, yeah. What they've done, 'cause it's a plural, yeah. That's what I'm saying. That's what I'm saying. I don't want to say it in Japanese. Oh, no. 'Cause no one speak Japanese. Baba ka muna ndinga vata. Una ikwiza wa muna, bosi dia ikwiza muna Lingala. Kwa ena yabongisa muna longo lwau. Penge mene venge bonso kikaka una bo vovele. Les Blancs. Nzimbu za longo. Nzimbu za longo. Simão Matondo. Nkolo miawonso navenge. Avene mono pe tambulwi. Tambulele. Pene makonzo, ye pene malo... Malongi. Kwa ena awidi, ye una lumbu ena muna longo lwa... Lwau. Ena kukumo... Kumosi. Sambu ye malau. Kwa gana gau, yatekilwa. Au. Ya mbandu ka mbandu. I una. Kasi kwa ena kazolele mazitisa ko, kawidi ko, kazolele mazitisa ko, yavangila mo. Avambanene. I una. Ka foti ama kumo... Ka mono ko. Foti yau kibe... Kibeni. Mena amate okwiza. Ando alomba ndoloki muna yau kibe... Kibeni. Kasa nzayanga mono mene yevo. Yevo ba. Nge ukala ntu kanda, obani kilongi. Tuavona bakimosi. Kiese ye kiese mono ilo... Ilombanga. Ye luvu... Ye luvuvamu. Kizolele kwame vova mu kijaponese ko. Kadi ino kwa mavo kijaponese ko. Tata, se una tenkano. Eko. Sikoyo nakoya na Lingala. Nakoya na Lingala. Agora vou falar em Lingala. José Soba, ozoyoka? Agora vou falar em Lingala. José Soba. Nga moto nalobaka na libala na bino? Oui, oui. Magi. Bozomona ngai. Totiki oyo ya kala eleka, oui, oyo ya sika. Po c'est normal, obalaki mwa, bobalaki. Oui. Nalobaki pe na makambo na bino, tout, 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 napesaki pe conseil, tosekaki, tout, tout, tout. C'est bon. Kimia. Kimia, oui, oui. Bolingo, boboto, bondeko. Papa Ngozulu. Kimbote kiako. Kimbote kiako. Papa Ngozulu, kimbote kiako. Elias, Elias. Mono kutu tina kako tina kako nzola diaka ko. Mpangi yetu. Tu mpangi yetu. Yetu twa Kongo. Katu kunsowa ko. Yetu twa Kongo. Yetu lemvuka. Vingana fio.